فرمٲیِش ٲس آمٕژ زِ نیلٕز کی مہندی، یعنی کہِ نَمَن ہٕنٛز مٲنٛز کِتھ کٔنۍ چھِ بَناوان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اُمید چھَم زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بصحت سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہٕ اَسہِ پننِس حفظ امانَس منٛز۔ یَتھ نِکِس کٹورَس منٛز نی مےٚ یہِ لِپٹن چاے۔ کانٛہہ تہِ لِپٹن چاے یُس آسہِ تۄہہِ گرَس منٛز، سُہ ہیٚکِو تُہۍ نِتھ۔ پھِر مےٚ یَتھ بیٚکِس کٹورَس منٛز، تِکیازِ یَتھ کٹورَس چھِ سایز بوٚڑ پہن۔ مےٚ چھُ نیُن اِکوَل کانٹِٹی منٛز لِپٹن چاے تہٕ کھنٛڈ۔ اَمہِ علاوٕ چھِ یِم کینٛہہ رۄنٛگ پانٛژھ شےٚ تہِ مےٚ نِمٕتۍ اَمہِ باپتھ۔ نیلٕز کی مہندی چھِ مےٚ آز برونٛہہ تہِ بنٲومٕژ تہٕ تقریباً چھُ دۄیہِ لٹہِ مےٚ ویٖڈیو کٔرمٕژ اَپلوڈ۔ وۄنۍ گوٚو، یَتھ أزکِس ویٖڈیوَس منٛز کرٕ بہٕ مزید کینٛہہ تِم ٹِپٕس تۄہہِ سۭتۍ شیر، یِم نہٕ مےٚ پٔتمٮ۪ن ویٖڈیوَن منٛز ؤنۍمٕتۍ ٲسۍ کینٛہہ۔ نمبر 1 چھُ زِ کھنٛڈ تہٕ یہِ چھُ نیُن لِپٹن چاے اِکوَل کانٹِٹی منٛز تہٕ بیٚیہِ چھِ نِنۍ اَتھ منٛز رۄنٛگ پانٛژھ شےٚ۔ اَمہِ پتہٕ چھُ اَنُن کانٛہہ لۄکٹُے پہن بانہٕ، پٔتلہٕ آسہِ یا کانٛہہ تہِ بانہٕ آسہِ یُس پٕلین یَتھ ژوٚک آسہِ، تہٕ اَتھ منٛز چھِ ترٛاوٕنۍ یہِ لِپٹن چاے، پٮ۪ٹھٕ چھِس ترٛاوٕنۍ یِم رۄنٛگ پانٛژھ شےٚ، تہٕ بیٚیہِ چھُس ترٛاوُن کھنٛڈ، تہٕ پیالہٕ چھُ تھاوُن اَتھ سادٕ پیالہٕ منٛز باگ۔ بہتر چھُ روزان زِ اَتھ تھاوو أسۍ یِہوٚے گول سادٕ پیالہٕ منٛزس، تہٕ أنٛدۍ أنٛدۍ ترٛاووس یِم ترٛٮ۪نوَے اِنگرٛیٖڈیَنٛٹہٕ۔ یِم گژھن نہٕ پیالس کِس ژٔکِس تل روزٕنۍ کینٛہہ، بلکہِ أنٛدۍ أنٛدۍ، تۄہہِ وٕچھِو یِتھے کٔنۍ چھُ بالکل بناوُن یہِ۔ اَمہِ پتہٕ چھُ کانٛہہ تہِ اَکھ بانہٕ اَنُن، تٲو آسہِ، لیٚج آسہِ، کانٛہہ آسہِ یَتھ ژوٚک گولٲیی منٛز آسہِ، یہِ چھُ اَتھ تھاوُن پٮ۪ٹھٕ۔ اَمی طریقہٕ چھِ بالکل تھاوُن، ییٚمہِ طریقہٕ مےٚ تھوو یہِ پٔتلہٕ پیالہٕ تہٕ پٮ۪ٹھٕ تھٲو مےٚ اَتھ یہِ تٲو، تہٕ اَتھ تایہِ منٛز چھُ ترٛاوُن ٹھنڈٕ آب، تاکہِ پٮ۪ٹھٕ روزِ اَمہِ بانٕچ تہہ یہِ سرفیس، یہِ گژھِ ٹھنڈٕ روزٕنۍ، پٮ۪ٹھٕ گژھِ اَتھ ٹھنڈک واتٕنۍ۔ یعنی کہِ وۄنۍ ونہٕ بہٕ تۄہہِ یِتھ کٔنۍ، اَتھ چھِ اِواپریشَن تہٕ کَنڈَنسیشنٕچ پرٛاسٮ۪س گژھان۔ یعنی کہِ یِتھ کٔنۍ زن بۄہہ چھِ کھسان گۄڈٕ آسمانس، پتہٕ چھِ ہیٚرِ یہِ اوٚبُر بنان، اوٚبُر چھُ پتہٕ ٹھنڈٕ گژھان تہٕ پتہٕ چھِ برسان روٗد۔ تِتھے کٔنۍ چھُ یہِ عٲرق برسان اَتھ پیالس منٛز۔ تقریباً لوٚگ اَتھ لو ٹُو میٖڈیَم فٕلیم پٮ۪ٹھ 1 گنٹہٕ۔ أتی بنیو یہِ لِکوِڈ۔ تُہۍ چھِو وٕچھان یُس پیالس منٛز چھُ، یہِ کوٗتاہ سٹرانٛگ لِکوِڈ بنیو۔ وۄنۍ چھُ اَتھ منٛز کانٛہہ تہِ اوٹ کرُن ایڈ، چاہے مٲدٕ اوٹ آسہِ، چاہے کٕنکہٕ اوٹ آسہِ۔ اَمہِ پتہٕ چھُ یہِ اوٹ اَتھ لِکوِڈَس سۭتۍ بالکل اصل پٲٹھۍ مِکٕس کرُن۔ کینٛہن چھِنہٕ یہِ تگان بناوُن کینٛہہ، تِکیازِ تِم چھِ تھاوان ہاے فٕلیم اَتھ، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ تِمن اَکھ چھُ گژھان اَتھ لیٖکیج، یعنی کہِ دُہ چھُ نیران نٮ۪بر، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ یہِ ضایع چھُ گژھان۔ تہٕ اَتھ گژھِ لو ٹُو میٖڈیَم فٕلیم روزٕنۍ، چاہے گیسَس پٮ۪ٹھ بناوو، چاہے اِنڈَکشَن کُکرَس پٮ۪ٹھ بناوو، یہِ چھِ بالکل آرام سان بنان۔ لو فٕلیم تھاونہٕ کہِ وجہ سۭتی چھُ اَتھ 1 گنٹہٕ لگان، تہٕ یوٚتام یہِ اَمیُک یہِ دُہ چھُ أنٛدرٕے دم روزان اَتھ پٔتلس، پتہٕ چھُ یہِ عٲرق بنان تہٕ عٲرق چھُ پتہٕ بۄن دَشان۔ سُہ چھُ اَتھ پیالس منٛز جمع گژھان۔ یپٲرۍ کِنۍ چھِ مےٚ نِمٕژ بازرٕچ مٲنٛز، یہِ چھِ مٲنٛزِ پاکٮ۪ٹ اَکھ۔ 1 چمچہٕ لِپٹن چاے تہٕ 1 چمچہٕ کھنٛڈ چھُ آبس منٛز بویِل کرُن۔ یِتھ کٔنۍ أسۍ لِپٹن چاے چھِ بناوان، تٔتھۍ منٛز چھِ یہِ مٲنٛز یِوان ترٛاونہٕ۔ یہِ چھِ پتہٕ اصل لگان اَتھن۔ یہِ ٲس اَتھن ہٕنٛز مٲنٛز، اَمیُک اوٚن مےٚ تۄہہِ شارٹسٕے منٛز، سُہ تھٲو مےٚ سایڈس کُن۔ وۄنۍ یُس مےٚ نَمَن ہٕنٛز مٲنٛز چھِ بنٲومٕژ، وٕچھتو یہِ لاگہٕ بہٕ نَمَن۔ یہِ مٲنٛز چھَنہٕ نَمو پٮ۪ٹھٕ ہرگِز تہِ وۄتھان، نَم چھِ زیٹھان، مٲنٛز چھِ آسان أتی۔ تہٕ یہِ چھِ پٔرمِنَنٹ روزان نَمَن پٮ۪ٹھ یہِ مٲنٛز۔ چوٗنٛکہِ یہِ مٲنٛز ہٮ۪کو أسۍ اَتھَن تہِ لٲگِتھ، وۄنۍ گوٚو اَتھَن پٮ۪ٹھ چھِ پَتہٕ یہِ ہنا کرٛیٚہنان، یعنی کہِ یَتھ أسۍ وَنان چھِ مٲنٛز دَزُن۔ دۄنوٕنی نَمَن لاگو یِتھ کٔنۍ، اگر نہٕ تۄہہِ یِتھ کٔنۍ باسہِ ٹھیٖک، نَمنٕے یٲژ آسہِ لاگٕنۍ، ہیوٚر کُن آسہِ نہٕ لاگٕنۍ کینٛہہ، تہٕ تیٚلہِ چھِ اَتھ کَرٕنۍ کٲم، پٮ۪ٹھٕ چھُ لاگُن ٹیپ اوٚنٛگجَن، تاکہِ نَمنٕے یٲژ روزِ مٲنٛز تہٕ ہیوٚر کُن واتہِ نہٕ کینٛہہ۔ تُہۍ وٕچھِو، مےٚ لوگ نہٕ ٹیپ کینٛہہ، مےٚ لٲج یہِ مٲنٛز تہٕ راتَس منٛز گوٚو مےٚ اورٕ یورٕ یِمَن اَتھَن تہٕ اَتھ دِژ مےٚ زیٖر، زیٖر لٔج اَتھ تہٕ پَتہٕ یِہے پھٔہلیو یہِ اوٚنٛگجَن پٮ۪ٹھ تہِ۔ پَتہٕ لٲج مےٚ دوٚیمہِ دۄہ شامَن یہِ مٲنٛز أکِس اَتھَس تہٕ أکِس لٲج مےٚ ہُہ، یُس زَن مےٚ عام بازرٕچ مٲنٛز ٲس أنۍمٕژ۔ تہٕ تُہۍ وٕچھِو، یُس یہِ مٲنٛز چھِ نیلٕز کی مہندی، یہِ چھِ ہنا کرٛہِنۍ پَہَن لَگان تہٕ بازرٕچ مٲنٛز چھِ لَگان وۄزٕج۔ تہٕ وۄنۍ موٚتھ مےٚ اَتھَس تِلہٕ قطرٕ اَکھ تہٕ یہِ مٲنٛز گژھِ اَمہِ سۭتۍ ہنا نرم۔ اَمہِ علاوٕ چھِ مٲنٛزِ پٮ۪ٹھ تیٖل مَتھنہٕ سۭتۍ مٲنٛز نِکھران تہِ اَمیُک کَلَر، تہٕ یہِ چھِ چمکدار بَنان ہنا۔ وٕچھتو، وۄنۍ پَٹھراو بہٕ اَتھٕ صابنہِ سۭتۍ تہٕ مٲنٛز کِژھ سٕپیشَل چھِ لٔجمٕژ۔ وۄنۍ چھِو وٕچھان تُہۍ پانَے نیلٕز کی مہندی تہٕ ہُتھ مہندی منٛز کیٛاہ فرق چھِ۔ صابنہِ سۭتۍ اَتھٕ صاف کرنہٕ پتہٕ موٚتھ مےٚ وۄنۍ اَتھ بیٚیہِ تِلہٕ قطرٕ۔ وٕچھتو تُہۍ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، مٲنٛز کِژھ سٕپیشَل بنے۔ یہِ چھِ بالکل سہل بناوٕنۍ۔ وۄنۍ گوٚو، اَمہِ کَتھِ ہُنٛد چھُ خاص خیال تھاوُن زِ اَتھ چھِ لو ٹُو میٖڈیَم فٕلیم پٮ۪ٹھٕے یہِ تیار کَرٕنۍ، اَدٕ چھِ یہِ مٲنٛز ییٖژاہ سٕپیشَل بنان۔ کٔرِو تُہۍ تہِ ٹرٛاے تہٕ لٲگِو یہِ مٲنٛز عیٖز پٮ۪ٹھ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔